السلام علیکم دوستو، یتھ ویڈیوس منٛز کرو أسۍ دۄن اپڈیٹن متعلق کتھ۔ گۄڈنیتھ کرو أسۍ أکِس اپڈیٹس متعلق کتھ، یُس زن بارہمولہ پٮ۪ٹھ چھُ برونٛٹھ کُن آمُت۔ دوستو، تُہۍ وُچھِو اتھ منٛز کیٛاہ چھِ یہِ لڑکی ونان، تمہِ پتہٕ کرو أسۍ برونٛٹھ کُن کتھ۔ ڈسٹرکٹ بارہمولہ سۭتۍ یِوان۔ یہِ لڑکہٕ حض چھُ اَسہِ گرِ پٮ۪ٹھ اوٚنمُت۔ یہِ خانٛدر گوٚو اَسہِ دۄنٕے رٮ۪تن منٛز۔ مگر خانٛدرٕ برونٛٹھ چھَس بہٕ لڑکس ونان، "ژٕ سمکھ مےٚ"، مگر تٔمۍ حض کوٚر منع، دوٚپُن، "بہٕ چھُس دیٖندار لڑکہٕ، بہٕ ہٮ۪کہٕ نہٕ مِلِتھ کِہیٖنۍ نہٕ۔" مےٚ تہِ ووٚن، "وۄنۍ چلو ٹھیٖک چھُ تہٕ مےٚ پُشراو اللہ تعالیٰ ہس۔" دۄیہِ ریٚتۍ چھِ اَسہِ خانٛدر گژھان، یہِ ہیوٚتُن کمرٕ منٛز غٲب گژھُن۔ أمۍ ہیوٚت، یہِ چھُ مےٚ ٹارچر کران، مطلب، یہِ نہٕ پزِ کرُن، تی چھُ یہِ کران مےٚ سۭتۍ، مطلب، جانور سلوٗک چھُ یہِ مےٚ سۭتۍ کران۔ مےٚ تہِ ووٚن، "نہ، یہِ چھُ غلطٕے، مےٚ کٔر یہِ ژھۄپہٕ"، مگر یُتھ کال مطلب، أمۍ ہسا ہیوٚت پنُن بُتھ تھاوُن، مےٚ ہیوٚک نہٕ پتہٕ گرِکٮ۪ن نِش چھُپٲوِتھ کِہیٖنۍ، ووٚن مےٚ گرِکٮ۪ن تہِ۔ ریٚتی چھَس بہٕ پریگنینٹ روزان، مطلب، گوٚو اَسہِ دۄیہِ ریٚتۍ بکواس بیٚیہِ۔ أسۍ تہِ، ژوٚل یہِ۔ 9 رٮ۪تَن ہا چھُنہٕ یہِ 9 رٮ۪تَن مےٚ نظر دِنہِ آمُت۔ بَچہٕ تہِ زاو مےٚ، بَچہٕ گُزریو، سُہ اوس 3.5 گٲنٛٹہٕ، JVC ہاسپِٹَل گٔے مےٚ ڈیلیوری، 3.5 گٲنٛٹَن اوس سُہ زِندَے۔ تَمہِ پَتہٕ دوٚپُکھ، "دَفنٲوِن أتی۔" اَسہِ کوٚر یِمَن فون، دوٚپُس، "یِتھ کٔنۍ ہسا زاو لٔڑکہٕ"، تِمَن دَفنٲوِن أتی، بہٕ ہٮ۪کہٕ نہٕ اور یِتھ کِہیٖنۍ نہٕ۔ وُنیُک تام چھُنہٕ یہِ دِوان یور تہٕ نظر کِہیٖنۍ۔ چھَس بہٕ أمِس فون تہِ کران، دوٚپُن، "نہ، بہٕ ہسا ہٮ۪کہٕ نہٕ، بہٕ تھاوَتھ ژٕ یِتھَے کٔنۍ، مرد چھِ ہٮ۪کان سَتھ نیتھٕر تہِ کٔرِتھ، ژٕ تھاوَتھ بہٕ یِتھَے کٔنۍ۔" مےٚ چھُنہٕ وۄنۍ تَس سۭتۍ غرض کِہیٖنۍ، یہِ سَتھ کٔرۍتَن یا نَو کٔرۍتَن، مگر بہٕ چھَس وَنان، میون اِنصاف کٔرۍتو، میون اِنصاف کٔرۍتو۔ أمۍ سٕنٛدِس بٲیِس چھَس بہٕ اوترَے کران فون، دَپان چھَس، "تُہۍ کونہٕ چھِو یور یِوان کَتھ کَرنہِ؟ ٲخٕر مےٚ چھا یِتھَے کٔنۍ روزُن، میون فٲصلہٕ کونہٕ چھِو کَران؟" سُہ چھُ اورٕ وَنان، أمۍ سُنٛد بوے، حالانکہِ تٔمِس چھُنہٕ یہِ کَتھ کَرنَس حقٕے، سُہ چھُ وَنان۔ دوستو، بوٗزِو تُہۍ کال ریکارڈنگ، اَتھ منٛز کیٛاہ چھِ یہِ لڑکی وَنان۔ دوستو، تُہۍ سوٗنٛچِو پانَے کہِ سانہِ کٔشیٖرِ منٛز کٕم کٕم واقعہ چھِ پیش یِوان، تُہُنٛد کیٛاہ چھُ اَتھ بارَس منٛز وَنُن، کمنٹ باکسَس منٛز ؤنۍزیو ضروٗر۔ دوستو، یَتھ ویڈیوَس منٛز کَرو أسۍ بیٚیہِ أکِس اپڈیٹَس متعلق کَتھ، یُس تُہۍ سکرینَس پٮ۪ٹھ چھِو وۄنۍ یہِ لڑکی وُچھان، یہِ چھِ 16 ؤرِش لڑکی۔ دوستو، یہِ چھِ بِچٲر واریاہ زیادٕ بٮ۪مار۔ دوستو، یِمَن چھِ پونٛسَن ہِنٛز واریاہ زیادٕ ضروٗرت۔ دوستو، سکرینَس پٮ۪ٹھ ٲسِو تُہۍ وُچھان اکاؤنٹ نمبر۔ اگر تۄہہِ منٛز چھُ کانٛہہ یَژھان یِمَن پونٛسہٕ ترٛاوُن، یِمَن ترٛٲیزیو ضروٗر پونٛسہٕ، یِمَن کٔرۍزیو واریاہ زیادٕ مدد۔ وۄنۍ اگر نہٕ تُہۍ ہیٚکِو یِمَن پونٛسہٕ ترٛٲوِتھ، تیٚلہِ کٔرۍزیو ویٖڈیو زیادٕ کھۄتہٕ زیادٕ شیئر، تاکہِ تُہٕنٛدِ تھرو ہیٚکہِ بیٚیہِ کانٛہہ یِمَن مدد کٔرِتھ۔ یہِ ویٖڈیو کٔرۍزیو زیادٕ کھۄتہٕ زیادٕ شیئر، بیٚیہِ اگر چینلہِ پٮ۪ٹھ چھِ نٔے، چینل کٔرۍزیو ضروٗر سبسکرایب۔ باقٕے مِلو أسۍ نٔیِس ویٖڈیوَس منٛز، توٚتَس تام چھِ تۄہہِ سارنٕے اللہ حافظ۔